Salva Kiir gaad fi parliament bita Junubin, representing the entire South Sudan, suppose. Ila jieng da fa, Salva Kiir ani, o Salva Kiir, nang kede Salva Kiir loy. Bi ngu loy, hen Salva Kiir. Zol ba kede, yom da u kede anona gaad fi wakit ta Nimeri. Ma nas gaad shakal. U Nimeri ma gaad kuj. Junubin ma kan gaad shakal ma, zol gaad shakal, zol gaad shakal ma akuu bitau. Community gaad shakal ma community. Police biji baden, bi ilu mushakil. Police ma bi gul le Denga de, Shuluk de munu. No. Anona ma nas Atar, anona Shuluk bita Atar. Anona Shuluk bita Atar, u Denga bita Atar. Anona gaad shakal barana. Fi wakit ta Nimeri. Wakit ta Nimeri, anona gaad shakal barana. Shuluk bita Tunja, u Nuer bita Gawer, uman gaad shakal. De jiran. Ila police biji bas, bi jezu shakala. Police biji bas, bi jezu shakala. Bi gulu Nuer ai, amshi mal bitakum, Shuluk amshi mal bitakum, zol bi kalib kalam de, bi talo dinak. De kalam ta hukuma. Lakin hukuma bitakum biji lele bi tayarat gal Nuer shakal ma Denga. Lo Nuer shakal ma Denga ma hukuma iji ya jezu shakala. Hukuma iji bas to break the fight. Hukuma ma bi shil ja. Lakin utum Denga nas tabanin ziyada, utum nas wahamin. Hukuma biji jari bi jesh bita Uganda u munu mashi shakal gabila wahid bidun fadiya. Hukuma gaad shakal gabila wahid kulu sana. Hukuma gaad shakal gabila wahid kulu sana. Ma hukuma zatu biga daif. Hukuma belittle itself. Hukuma belittle itself. Lean hukuma biga sagar. Lean lo hukuma gaad shakal gabila kul ma yom. Gabila kul ma yom. Ma hukuma zatu biga ma haja. Lean hukuma ma gaad shakal ma gabila. Ita lagit gabila bita Denga Padang gaad shakal ma Nuer bita Mayom. Hukuma biji fartak shakala. Ai, hukuma biji fartak shakala. Lo ita lagit Shuluk gaad shakal ma Denga Padang fi Malakal. Hukuma biji fartak shakala. Hukuma bi gul ma bi zol amshi mal tani. Utum Denga Padang amshi mal bitakum. Utum Shuluk ma zol lo bet bitau. Lo gal lek amshi mal bitakum ma gal lek amshi bara min Malakal. Amshi betek. Amshi betek. Shakala gaad fartaku zede. Ila ga Padang 911 ashan Salva Kiir ijib tayarat. U Salva Kiir hasa bi hukuma de, shin yin kur zede. Leano hukuma al mumkin shakal dola tani biga bi shakal gabila wahid. Hukuma amal reduce le shakal ta gabila wahid. How shameful is that? U Nuer gaad dor tagyanin bas leano uman rujal. Lo hukuma amal reduce level bita government. To belittle government. Biga bas hukuma sagar kede bas. Leano gaad shakal, de ze zol gaad shakal ma mara kul ma yom. De ze zol gaad duk mara bita kul ma yom. De gaad duk mara bita kul ma yom. Rujal tani bi shufu ita zatu ita zol taban. Lo ita gaad duk mara kul ma yom de. Ma yal, ma shakal ma rujal ashan shufu ita zol gawi. Le Salva Kiir shakal ma gabila, ma shakal ma Uganda? Uganda ma gaad shil aradi ta Junub Sudan. Lo Salva Kiir gawi, lo jesh bita Junub Sudan gawi. South Sudan People Defense Force. Kalu uman darab silah fi Uganda ini de. Ma uman shakal ma Uganda fi hudud ini de. Nuer ma shal aradi ta zol. Nuer ma shal ai haja min hukuma. Nuer gaad gul bas utum Denga de ai. Le muwatin bitana katalu fi 2013? That's the question bas. Le muwatin bitana katalu? Lo de Riek Machar ya mujrim, ma kan Riek Machar sijinu yaktulu. Lo de Lol Garkuat ya mujrim. Lol Garkuat sijinu de Nuer awe. Le ma dabau? Lo de Pagan Amum ya mujrim. Ma Pagan Amum masaku kan darabu. Lo Oyai ya mujrim. Ma Oyai masaku kan darabu. Nas masaku de kulu le ma darabu uman? Le darabu yal, yal ma indu silah, yal muwatin bita Salva Kiir? De ya mushkila ta Nuer lele. De ya haja Nuer gaad salu bas, ma fi zol gaad jib rad kwes. Ma fi zol gaad jib rad kwes. Ma fi zol gaad rud kalam bita Nuer bi tariga kwes. Leano kalam de, der rudu bara. De rudu bara. Lo de kalam der apology min Salva Kiir, then Salva Kiir must issue a public apology. Salva Kiir must issue a fucking public apology. Lo de kalam der reconciliation, then reconciliation must take place. Reconciliation must take place. De nena jat bas apology and reconciliation. Ashan mushakil de bi intaha kulu. Lakin utum bi rudu, Nuer bas sal sual, ila bi jibu tayarat. Badal le jawabu sual bita uman bi tariga kwes, gaad jibu tayarat. U kede hukuma gaad jib tayarat le gabila wahid kul ma yom. Ita lisa hukuma? El ita lisa hukuma? Hukuma al gaad kaf min gabila de, ita lisa hukuma tani? Ma ita biga jana sagar. Ita biga jana sagar, ma indak faida. Lo Uganda gaad shil aradi ta Junub Sudan, ita ma gaad shakal hinak. Lo Kenya gaad shil, Turkana ini de ma Toposa. They doing it out every day. Toposa protecting hudud bita Junub Sudan ma Kenya. Kenya gaid ishil aradi bita Junub. Ita bi kuj fi Kibish nak. GPS bi gul lek de Junub Sudan. Fi Kibish. GPS bi gul lek de Junub Sudan. Lakin alam al wagif nak ma police nak de bita Kenya. De yau mahal South Sudan People Defense Force bi shakal. De yau mahal South Sudan People Defense Force bi shakal. Te kuj fi Abaj ine, ma indana hudud ma Abaj, ma barifin hudud bitana wen ma Abaj. Te kuj fi Sudan ine, anina ma barifin hudud bitana ma Sudan. De yau mahal hukuma bi shakal ina de. Te kuj fi Ilij ine, Ilij gal de Sudan. Yom tani bi gulu de Junub. Yom tani asa, jabu munu fi Ilij? Jabu Dam Sari, jabu hukuma ta Sudan, lanu hukuma ta Junub taban, gaid ishakal ma Nuer fi juwa hila. O yau dak, Dam Sari ma hukuma ta Sudan, uman shal Ilij. Abyei ine ma indu identification. Mahal hukuma mumkin ishakal. Abyei ma indu identification, de Denka. Denka, Junubin kulu indu identification. Lakin fi Denka fi Junub ma indu identification. They cannot be identified with Sudanese, and they cannot be identified with South Sudanese. De Abyei, de Denka. De yau mahal South Sudan People bi shakal. De ma Nuer. Lanu Abyei uman ma barif uman Junubin, wala uman Sudanese, uman ma indu identification. Kalam al gaid gulu fi hila de, Abyei de Monjang de, le, ma fi Anyuak zatu min Abaj. U fi Acholi min Uganda. U fi Kakwa min Uganda. So lo Abyei uman tabi le Sudan, de Monjang zatu bikun fi Monjang bita Sudan, u fi Monjang bita Junub Sudan. Mo de shar uman gaid kalam luga bita Denka gal uman Junubin. No. Uman ma Junubin, la la sa uman ma Junubin. Uman ma Sudanese, uman ma Junubin, kede uman fi idara ta UN until referendum. Referendum yau bi hal mushkila de. De yau mahal Denka mumkin ishakal fi hukuma de. De yau mahal SPLA mumkin ishakal. South Sudan People Defense Force bi shakal fi. Fi mahal banadu Mile 14. Mile 14 fi Awel ine. Mile 14 fi Awel ine, beled ta Denka shalu. De fi Awel ine. Hukuma ta Sudan shalu. Uma tong chama banadu South Sudan People Defense Force ma bi darab silah. Ila uman jong wara Nuer fi juwa hila bas. Uman gaid fresh mashakil ta Nuer bas. Ai haja Nuer, ai haja Nuer. Wa asa hukuma biga sugar kede, ma hukuma tani. Ma fi zol gaid itaram hukuma dak. Hukuma gaid shakal ma gabila kul ma yom, gabila kul ma yom. Hukuma de shunu de? So galu Farom marat, Farom marat. Asa, Farom mashi amal himaya le Paweny. Farom mashi amal protect le Paweny. Wen Farom al marat de? Shuf, shuf Denka de. Farom marat. Asa, Farom zatu yau mashi amal himaya le Paweny. Denka ta Paweny. Denka ta Paweny. De Farom amal himaya le uman. De ma Abu Shok. De Farom. Wu jannanu na ine Farom marat, kidib, de kidib kulu, kidib bita Fadang. Kidib bita Ngong Lwal Yak, kidib bita Malut. Without shame, uman biji fi live video, open their mouth, sunun. Sunun kebir de bita Daniel Yuk de, te shuf sunun ta Daniel Yuk de bita fil, fil adil kede de, akon. Sunun wahid bas, Daniel Yuk ma indu talata sunun, de sunun wahid bas, dumulu wahid bas, biga kebir kede bas, Farom ma yiga de. Shut the fuck up. Ita shaba Abu Shok asa de, fi Abu Shok jaba mal ta Nuer bita Denka. Uman gal shunu kaman? Gal ma fi Denka min SPLA-IO. Gal ma fi Ngong Lwal, ma fi Denka Fadang fi SPLA-IO. Nas bita Korbulu de kulu, nas bita Atar de kulu tabi le SPLA-IO. Kede shuf video ta Farom. Muwatanin gaid kalam na de tabi le SPLA-IO kulum. Denka de kulu SPLA-IO. Uman ma tabi le government. Yala uman gaid kidib le nas kul ma yom. Ashan Fadang ta SPLA-IO. Asa Farom jab video ta uman. Farom amal fadiya le uman. Muwatan de kulu bita Paweny de kulu, de kulu SPLA-IO. SPLA-IO kulu. So Fadang de fi kidib bita de miten. Ha? Na Daniel Yuk. Sunun na so tawil kede bas zol wa gogul. Zol, Daniel Yuk, wallahi, Rabbuna zalan min walad de. Zol ma indu sunun kwes. Zol ma indu shikil kwes. Daru kasal. Mana Rabbuna zalan min zol de. Galu shunu kaman? Galu wali Dollar ma biji tani. Salva Kiir bi shilu bara. Dollar de man kang makana. Dollar de terrorist. Kidib tani. Asa Dollar gaid fi Malakal de yau wali. Fadang al bugul nadu Ngong Lwal Yak de. Lanu nas bita Malut de nas kwesin. Nas bita shunu, no, so, twa, twa, Allahu Akbar, shaitan. Nas ta Malut de yau shaitan asli. Ma Ngong Lwal Yak. Lakin nas bita Abialang. Abialang. Abialang bita Reng de. Nas musagafin. Nas indu musawa fi talim. Nas indu musawa fi sagafa. Nas ma nas unsuriyin. Yau zatu zol ta Padang zatu, zol bita Padang zatu, yau lawyer zatu, zol bita Muluth, zol bita Reng, yau lawyer zatu ta Riek Machar. Zol bita Reng. Lo de kan zol bita Ngong Lwal Yak. Lo de kan zol bita Ding Chol de, haja de kan ma basal. Lakin ashan tishuf nas bita Reng de nas kwesin kef, lawyer ta Riek Machar zatu min Reng. Asa ita ba kuj fi Reng de, talga Junubin kulu fi Reng. Ma fi zol ma fi Reng. Shuluk, Nuer, Maban, Komo, Junub Sudan kulu gaid fi Reng. Ma fi zol gaid shil min zol tani. Lakin de kuj fi Ding Chol ne de, bai, bai fanda. Kaja bedel jal. Shetima kul ma yom bas. Nas ma kwesin. Ita shufu de. So galu zatu, ana bi shakal, ana madlum, ana bagulu shunu madlum, ana bi shakal Shuluk. Asa Shuluk gata bahar. Wa Shuluk gaid fi arad bitau fi Akoka inak. Utum ma darab silah la rasa. Ana da kidib. Shuluk da jab alam bitau kadu fi Doleib. Utum ma darab silah. Lanu Salva Kiir gal la, utum Denka de aba Shuluk de, Shuluk binikum tamam kede, wa ana baskut. De Nuer nakum de. De Nuer nak Denka de fi Abiemnom. Ana baskut tani. Zol al ba aba Shuluk de, galu le Olony, Olony ai. Ai generation muda min Apadang, nas ta shul tande, nas bita, zol ba naru, isi bin diu de. Lo uman aba Shuluk fi ai mal. Nas gaidin fi 10 walaya. De kalam Salva Kiir galu. Nas gaidin fi 10 walaya. Nas ma gaidin fi 32 walaya. Ma fi haja min al Central Upper Nile. So, de shunu al bikili Apadang yagud fi arad ta Shuluk fi 10 walaya? De mushkila bitakum utum Shuluk. Utum baji lail Salva Kiir kul ma yom. Walai Salva Kiir wen? Salva Kiir gal ma nona kaja fi referendum. Referendum between 32 state and 10 state. Wa ana ma Apadang de dagu wa nona. So lo Apadang lisa gaid fi arad bitakum, de mushkila bitakum utum Shuluk, ma mushkila bitai. Olony yom da sal lana Salva Kiir fi Juba hina das. Salva Kiir le ita wada arad ta Shuluk le Denka? Wa Salva Kiir gal de yom kam, shar kam, ana silim arad ta Shuluk le Denka? Wen awarak de? Wa Salva Kiir gal le Olony, Olony, ita shil le silah ashan tishakal ma Denka, lakin de biga bishakal ma SPLA. Le? De ya mushkila bitak bas. De ya bas mal bitak, mal al fiu mushkila bitak. De ya haja ma jab arad bitak. Ita shil silah gal ita mashi tishakal ma Apadang. Le ita bi darab Malakal? Le ita bi darab Muluth? Muluth de, de mal bita hukuma. Malakal de mal ta hukuma. Le ita gaid tadarabu? Ma lo ita darab Malakal, ita darab ana. Ita mashi tadarabu mal ta zet, de mal bitai. Lakin lo ita shakal ma Apadang fi arad bitau, ana ma basal ita. De kalam ta Salva Kiir. Kalam ta rajil. Kalam ta rajil. Da le ita gaid shakal ma hukuma, Olony? Ita spend your time kulu ita gaid shakal ma hukuma le, lo ita ma zol wam? Le ita gaid shakal ma hukuma? Lo ita darab Malakal, Malakal de, de mal ta nas kulu. De ma mal ta Denka. De ma mal ta Shuluk. De medina bita nas kulu. Malakal fiu kawajat. Malakal fiu nas Bahr el Ghazal. Malakal fiu nas ta Equatoria. Malakal de medina. Le ita darabu, ita shal silah bi kalam Denka, ma fetish Denka. Ma fetish Denka, lo ita rajil. Shakal ma Denka de, lo ana ja. Lo ana ja amal difa le Denka, dan ita bi gul ana silim arad bitakum le Denka. Ita gaid shuf, Salva Kiir gal le Olony, ita gaid shuf Denka gaid shakal fi Bahr el Ghazal. Twic Mayardit ma Abyei gaid shakal bi kalam arad, wa ana ma gaid kalam. Ana ma gaid kalam. Ita shuf Denka Bor gaid shakal ma Murle, ana ma gaid kalam. Denka jere kulu mashi Equatoria, Murle taradu, wa ana ma gaid kalam. Wa Murle garib hina de, ana ma darab Murle. Murle gaid shil iyal ta Denka kul ma yom. Ana ma darab Murle bi tayara. Le? Lanu shakal bita gabila ma gabila. Ana rais ta Junub Sudan. Da kalam ta Salva Kiir, kalam ta rajil. Da ana rais ta Junub Sudan. Murle gaid shakal, de shakal ta gabila ma gabila. Gabila de lo ma gawi shilu iyal bitau. Asa de Murle gaid shil iyal ta Denka bita Bor, u Denka jere kulu fi Equatoria, ana ma gaid gul haja, ana ma jab. Mushkila bitai zol gaid kalam ma kalam Juba, u kalam Aweil, u kalam Malakal, ana bi shakal ma zol. Lanu Malakal de bitai. De mal ta hukuma. Aweil de bitai, de mal ta hukuma. Juba de bitai. Asa Nuer, uman sib shakal bita Juba, uman mashi Abiemnom, ana sal uman? Did I question them? Ana jib tayara fi Abiemnom? Ma fi, de shakal ta gabila ma gabila. Ana ma rais bita gabila. Ya akhwan, inu Salva Kiir de gul shunu lo Salva, ma Salva Kiir zol kwes. Salva Kiir gaid fetish mushakil bitau bas. Salva Kiir gaid fetish mushakil bitau bas. Shuluk gam yishakil ma Malakal, darab Muluth, ita gaid darab le? Ita gaid fetish shunu Muluth? Agwelek gaid fetish shunu Muluth? Agwelek gaid fetish shunu Malakal? Malakal de mal ta hukuma. Ana mutafik ma hukuma ta Salva Kiir. Bas, alela de Shuluk, Denka lisa gaid fi arad ta Shuluk de amal ta Olony. Lanu Olony de shakil ma Salva Kiir, le ita ma shakil ma Apadang? Shuluk shal silah bi kalam Apadang. Ita bi sib Apadang, ila tamshi tishakil ma Salva Kiir. So Salva Kiir gal le Olony gariba del gal Olony ai. Aradi bitak lisa gaad fi yad ta Denka, de muk bitakum utum Shuluk. Utum gaad amal salam mai. Utum der salam ta shunu mini? Ana ma adu bitak. Ana rais bita dola. Ita der amal salam, zol amal salam ma Fadang. Ita basal ma Olony gal le Shuluk biktulo fi Malakal. Salva Kiir gal le Olony, Shuluk biktulo fi Malakal, ashan Shuluk sajmanin. Shuluk biktulo fi Malakal, biktulo fi Kodok ashan uman sajmanin. Uman gaad neng neng mai, le ana gaad azil ma fada fi Juba ede. Wa ana ma gaad agul amshi fi aradi ta Shuluk. Lanu nas shakal bi kalam 10 walayat wa 32 walaya. De kalam ta Salva Kiir garib de. Nas shakal bi kalam 10 walayat. Ana ma Denka, ana wagif fi mal wahid ma Fadang. Utum Shuluk ma SPLA-IO u Nuer, u gabail tani, utum wagif ma 10 walayat. De munu win? Utum win. Wa ana gaad fi yatu walayat? Ana gaad fi 10 walayat. So, lo ita gaad fi 10 walayat, le ita ma fi fi beit bitak? Le Denka lisa gaad fi beit bitak? Utum shakal ma Denka yom wahid, wa ana niji nisaad Denka? Olony gal le ana ma shakal ma Denka. Gal le Olony, utum ya sajmanin, utum Shuluk de. Utum sajmanin. Ana gaad bagul Shuluk de nas mutaalimin. Lakin utum der shakal mai, utum der amal salam mai, utum der nagash mai, utum ma gaad shakal shakal bitai, utum shakal salam bas kalam Denka Fadang. Wala yom le, utum ma shakal ma Fadang yom wahid. Always ita gaad shakal ma hukuma. Ita gaad jib ana namshi nisaad Fadang. Lanu lo ana, ita shakal mai, Fadang bagi mai. Ita bikun sagar zede. Lo utum shakal ma Fadang, ana lo fi shakal fi Malakal de, ana ma fadi. Ana gaad fi Juba ini, ana rais bita Junubin. Utum gaad kowaf Fadang, Fadang bi gad fi Anakdiar, de duruf bitakum. Nas gaadin fi 10 walayat, wa Fadang lisa gaad fi biyut ta Shuluk fi Anakdiar, de duruf bitakum. Fadang lisa gaad fi Abanim, de duruf bitakum. Fadang lisa gaad fi biyut ta Shuluk Malakal, de duruf bitakum. Ana ma bajib decree bara, ma fi decree, referendum amalu kalas, ma fi 10 walaya, ma fi 32 walayat. Utum gaad kowaf min Fadang, tal fi Juba. King bitakum gaad kowaf min Fadang, jai fi Juba, wa gaad fi Juba, wa ana ma basalu. De kalam ana gutu. Nas shakal fi Junub Sudan, ana ma bajib police, ma bajib kusum, ma bajib ay haja. King bitakum badal gad bi Fashoda wa shakal ma Fadang, u ja fi Juba. So ana gul le shunu? De King ma tiji fi Juba? No. Ana ma bagul le King, ana rais, ana ma bagul le King ma tiji fi Juba. King bi gad fi Juba bi 100 sana. Lakin utum Shuluk, utum jarin de Salva Kiir de jab King. Ana ma jib da King. King ja be tariga bitau. King ja be tariga bitau. Wa ana gal zol biji fi Juba, I will give him protection. King ja yom da gal Nuer der shil ras bitau, ana gul le agad fi Juba ene, Nuer ma biji fi Juba. King ja fi Juba asa gal Fadang der shil ras bitau, ana gul le kaman agad fi Juba ene de, ma fi Fadang bi shil ras bitak. So mushkila bitai shunu, ana Salva Kiir? Ana rais ta Junub Sudan, zol der himaya, ana bamal lo himaya. Lakin kalam bita gabail da, ana biga taban be kalam gabail da. Gabila der shakal, kali nas shakal. Gabila gowi ishil ras ta zol tani. Uman gaad shakal bi Bahr el Ghazal, uman gaad shakal everywhere, ana ma gaad sal. Denka bitai zat gaad shakal. Abyei ma Twic gaad shakal bi kalam arad, ana ma gaad sal. Al tarado, lo uman biga taban, uman bajib salam, lanu Bible gal hib jiranak. Bible ma gal hib Salva Kiir. Da Salva Kiir gaad kalam de. Da Bible ma gal hib Salva Kiir. Ana rais ta Junub ma tahimni. Lakin hib jiranak. So lo Twic Mayardit ma Abyei, uman der salam, uman amal salam tau. Shuluk ma Fadang der jib salam, uman amal salam tau. Uman der shakal, uman shakal. Nas ma biji le Salva Kiir wen, Salva Kiir gaad karab haja ta Shuluk. No, no, utum galtanin. Ma indi mushkila ma Shuluk. Utum nas kawafin, utum nas jabanin, utum nas kadabin, utum gaad sib Fadang u tiji fi Juba le? Kalam ta Salva Kiir bi mal bitau. Ma da kalam ta rajil. Asa Nuer faham kalam ta Salva Kiir tamam. Nuer ma bikalam kalam Juba tani, Nuer ma bikalam kalam Kakuma, Nairobi ma fi. Nuer will focus bas fi kalam ta Denka. Shakal bi shakal fi aradi ta Denka, de shakal ta gabila ma gabila. Dagu Abiemnom, dagu Mayom, nobody give a damn. De shakal ta gabila ma gabila. Ai. As long ma fi Melut, ma fi Malakal bamsugu, ma fi Juba bidarabu de, Salva Kiir ma basal Nuer. Shakal, shakal fi aradi ta Denka Fadang de, shakal bi Bahr el Ghazal. Asa Nuer ta Mayom gaad darab nas ta Warrap kede, batala dinu kede, wa Salva Kiir ma bijib tayarat. Talo din Ngok Lual Yak de, Salva Kiir ma jab tayarat. Talo din Abiemnom, Salva Kiir ma jab tayarat. Lanu shakal ta gabila ma gabila. Lo nas ma derin shakal jib salam. Lanu Bible gal jiran igod fi mal wahid. Bible ma gal hib zol baid, hib jiranak. Lo utum ma deru shakal, amal salam. Utum barakum, de ma hukuma. Utum barakum amal salam. So lo Shuluk ma Denka Apadang, uman ma deru mushakil, uman hel mushkila bitaum baraum, uman yau jiran. Ana ma jiran bitakum. Ana ma jiran bita Apadang. Ana ma jiran bita Shuluk. Bible gal hib jiranak. Lo utum ma deru mushakil, hel mushkila bitakum, utum barakum jib salam. Utum deru shakal, shakal. Zol taban tal fi Juba. Wa kalam intaha. Le gaad jinun nas be kalam farig sai? Salva Kiir, Salva Kiir amal shunu? De yom mugo yom taban. Ita besib Denka u tamshi shakal ma hukuma. For what?